कई लोग कहते हैं, कई लोग कहते हैं कि छू लो आसमां। क्या कहते हैं? कि छू लो आसमां। अपना काको जी पट्टा कटाड़िया के ऊपर, हैं? प्लाट ले मिलिया के चार पांच एक बार, हैं? आसमान छू रहे हो। हर किसी के स्टेटस पे रहता है, "आसमान छू लो, आसमान छू लो।" अरे थोड़ा तो सुधर जाओ रे दादा, स्टेटस तो सही ढंग के डालो, हैं? काम धंधा कर लो, फिर छुई जो आसमान। हाँ, सही कह रहा हूँ मैं, सुधर जाओ, अब भी मौका है, काकोबा। ने मम्मी पापा तो कुएं पे बेचारे काम कर रहे हैं, हैं? कि सोयाबीन कैसी है, सोयाबीन देखने गए, ने छोरा स्टेटस ठोक रिया है न कि तेरा बाप आया। हदरी जाओ। हाँ, समय है। हाँ, फिर बाद में समय नहीं मिलेगा। हाँ, न कि तेरा बाप आया नहीं चलेगा नहीं। साला कोई ना कोई तो स्टेटस पे डाल ही देता है, मूड ऑफ। तो ये ऑन कब होगा, हैं? कब होगा ऑन? शादी होने के बाद? ये भी स्टेटस पे चला जाता है क्या? मूड ऑफ होता है, वो स्टेटस पे चला जाता है। हदरी जा रे।